Awle, tuta ṭum hin tlangpa mankhawng kam ei hung suklang tum ding a nih. Tiena ei pi le puhan changkam hi an lo uor em em a. Chang an lo kam ṭanna hi a kum hril thei naw inla khawm, British colonial rule, British-in India a lo awp hma daia pi le puhan tlangpa changkam chi hran hran vate awk theina chenin an lo practice dai ta. Hang hril zau deu inla, Neolithic Age le Stone Age, thir a suok hma dai khan tlangmihai hin changkam hi an lo practice dai ta ni dinga ring a nih. Changkam chi hran hran an lo practice laia upa pawl via ngai chu mankhawng kam hi a nih a. Mizo ṭhenkhat chun mankhawng hi mangkhawng dam an lo ti hlak a. Ieng po khawm ni sienla, mankhawng kam hi iem a ṭangkaina, tuta ṭum hin bichiengna ei hung nei tum ding a nih. A pakhatna chun sa, zu le va awlsam taka fak theina pakhat a nih. A pahnina, thir hrui, iron rope, ṭhang ṭhak lo khawma mankhawng hi kam thei a nih. A pathumna ding chun hi a point pathumna hi a pawimaw hle a. Ei pi le puhai kha loa fak zawng an ni tlangpui leiin, tlang loa ramsa, zu le vain bu le bal nasa takin an lo beisei ve hlak a, an lo suksiet nasa pek hlak a nih. Hieng ramsa, zu le va a inthawka loa thlai, bu le bal a him theina dingin ei pi le puhan tlangpa mankhawng kam hi an lo uor bik hlak nia hriet a nih. Ramsa, zu le va a hung lut theina dinga muol dung daia inhuonin a kar lak peia sa lutna ding ang awm hawng pekin chu taka chun mankhawng hi an lo kam pek hlak a nih. Mankhawng kam dan tam tak chun ei hriet ta, tam tak chun tulai ṭhangthar chun ei hang hriet meu ta naw a. Hi hi mankhawng, mankhawng an ti chu hi hi a nih. Tienlai ei pi le puhai khan an lo uor em em a, hieng ang hin ei pi le puhai khan tlang lo an hang thaw a, chu taka lo an lo sin thaw hai, an kut hnung hai, thlai dam, bu le bal hai him taka um theina dingin vengtu pakhatin mankhawng hi an lo kam hlak bawk a. Chun ramsa hai fak theina tak bulpuiin hi mankhawng pakhat hi, mankhawng hi an lo hmang bawk a nih. Hi hi a kui ei ti diem, khi va hrui khi, khi khi a fe tla khi hin. Hi hi a kam te na. Hi hi, hi lai hmun hi saw taka inthawk sawn hung a ta, ramsa hi lai hi a zuk sir chin hi va hi hung inpil a ta hi hi. Hi va hi. Hi hi hung inpil a ta. Chu taka inthawk chun an pil ruol ruol khan hi hin a hung del ding a nih hi hi, thingthlun hin. Chu chu sa a del dan tlangpui a na. Chu chun hi laia sa a del hi, hi taka ramsa hai an zuk ṭhang, an zuk lak el thei naw ding khan hieng ang hin a kawt ṭha tawk takin siem pek a nih a. Hi ramsa hai a lo del ta ni chun an chang thei mang ngai naw nih. A hit hian a em em a, mankhawngin a hang del hai reng reng hi ramsa hrat tak tak hai khawmin an lo lel em em a nih. Chuleiin mankhawng hi an lo uor em em a. Nakita kawng suklang ang khan tienlai silai hai, thal, fei ti hai a suok hma khawm khan mankhawng hi sa hmena takin ei pi le puhai khan an lo nei a nih ti kha kawng suklang ni raw se. A dang lang en pei ti hi hi. Hieng ang hin mankhawng an kamna hmuna an lut theina ding khan dai siem pek a ni a na. A muol dung po po hi daia inhuol vawng a nih a. Kha kha an awngna, an sukukna khan ramsa inlawn theina ding ang awm khan sukukna hmun hai khan mankhawng hi an hang kam pek pei a nih. Ṭawng upa takin an rak em em a, sa tamna chun mankhawng hi. Hi hi Pu RB-in ei pi le pu dan ang takin mankhawng hi a lo sir vela hin muol tanin dai siem pek a, chu taka chun mankhawng hi a kam a nih. Pali vel kha kawng suklang a, pali panga vel. A hmun hi an hrap deu leiin. A suka fe hin ka chang tieng pang hi Pu RB Hmar a lo a ni a. Hi hi a loa hin thlai, bu le thlai, chi hran hran hai a ching a. Chu taka a him thei vena dingin, hi hi ama a lo a suka fe a vawi tieng pang hin mankhawng hi a lo kam pek a. Chu chu remchanga lain tuta ṭum video hin mankhawng bichiengna ei hung nei a nih. Tiena ei pi le puhan an lo practice hlak tam tak, tulai ṭhangtharhan ei hriet naw a um ta leiin. Chuonghai chu kei khawm ngai pawimawin, rampui hnuoia dam fein hieng anghai hin ei pi le puhan an lo thaw hlakhai, bichieng le hriet nuom leiin. Thei ang angin video hai ei hung suklang ve a. La subscribe naw hai khawm khan mi lo subscribe pek inla, like le share, comment hai khawm kha hung thaw zung zung dingin ngaina takin kawng fiel cheu. Chun vawisun ni chena hi channel mi lo thlir pektuhai chunga khawm lawmthu kawng hril tak zet a nih.